Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô eng. Tơdah mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô eng, ƀiădah mơ̆ng hrơi anai mơi či pơdŏng hiăp tơlơi pơhiăp kơmơi truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Laih ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kơmơi hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam mơ̆ng tơring Čư̆ Pưh, plơi Hra. Laih anŭn ñu hmâo pla ngă hmua anih hmua hơdang gơ̆, samơ̆ ƀiădah Yuan, công ty Việt Đức hmâo nao sua mă hmua gơ̆. Tui anŭn mơ̆n mông anai kơkuh kơ ih yŏng, yua dah anŭn kâo hmư̆, laih anŭn ih hmâo lăng ƀiădah hmâo hiăp pĭt hăng ƀing pơ plơi pla ƀôn sang kơ tih. Yua dah anŭn ƀing arăng ngă tŭ juă, laih arăng mă hmua anih hmua hơdang. Tui mơ̆ ih ră pơthâo brơi ƀing met wa ayŏng adơi ta, wơ̆t pơdŏng kiăng pơdŏng hiăp kơ arăng tŭ ngă tŭ juă nanao kơ lŏn tơnah kơ ƀing ta, laih mă abih lŏn tơnah kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n rơkâo kơ ih mông anai. Mơ̆ kâo kiăng kơ ih mông anai hă? Tui mơ̆. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi phrâo hiam ih hmâo mă, laih anŭn hiư̆m pă lĕ? Hlơi lĕ pô sua hmua, laih hlơi lĕ pô hmua anŭn, laih anŭn Yuan mơ̆ng pă mă hmua, kơnuk kơna ñu, ƀiădah anŭn công ty pă? Tui anŭn mơ̆n ih ră brơi ƀing met wa ayŏng adơi ta thâo, kâo kiăng ră brơi. Bưng la kơkuh bơni ayŏng adơi ta hmâo mơ̆ hmâo lăng anŭn yơh. Kơ bơni ñu mơ̆n, čang kơ ră đŏk đĭ kơ boh hiăp Yuan ngă kơ lŏn tơnah čuah ga ta, hmâo tră phrâo, tơlơi phrâo anai, Yuan ngă, công ty Quảng Đức. Quảng Đức ngă lŏn tơnah čuah ga yua kơ kơ sa ia la Čư̆ Pưh, plơi Hra, yua kơ thâo krăn đah, Yuan ngă lŏn tơnah čuah ga ñu. Tui anŭn yơh, tơdah mơi kơ ăh mơ̆n, čang hiăp pơdŏng đĭ boh hiăp anai, čang ană plơi pla, ƀôn kring, ƀôn anai pơdih, pơčar čang dih, đŏk đĭ, Yuan ngă sat kơ ană ƀing Dega ƀing ta. Anŭn yơh, bơni mơ̆n ih mơ̆n. Anai kâo hmâo ră thâo, rơmơ̆ hăng ih, mơ̆ng plơi pla lŏn ƀôn mơi, tơm brơi, tơm brơi rem dih, ñu hmâo Yuan ngă đang hmua kơ ñu, pap mơ̆n, tơlơi ta hmâo lŏn tơnah čuah ga mơ̆n, ñu ngă thim dơ̆ng tui anai, Quảng Đức, ñu ngă lui, yơh, tơlơi anŭn lŏn tơnah čuah ga Grê ta. Abih sa anai, nao sa dơ̆ng, ngă sa anŭn, nao sa dơ̆ng, ñu plư, lu kĕč ñu plư. Abih mơ̆ng ană Việt Nam ta wơ̆t anŭn ƀing ñu ngă kơsu kĕt anŭn, ană công ty, ană công ty anŭn ngă pơ lŏn Campuchia dơ̆ng, anŭn ngă lŏn abih dơ̆ng, ƀing Quảng Đức kơtang tăp ƀing ñu. Tui anŭn yơh, ih hmâo lăng hmâo ĕp kơ ready, yua lĕ kơ ră mă kĕt ôh, wơ̆t kơ pô lŏn tơnah čuah ga kơ pô, kơ mơ̆n ñu ngă mơ̆n. Ƀĕ 10 hek lŏn kơ pô gah kơ suai anŭn, kơ suai tơlơi, čong dê ta mơ̆ng plơi ñu thâo, kơ lĕ kơ suai, mơ̆ng anih ƀĕ pă kơ ču gô, ƀĕ pă ñu thâo, kăn kring dê ta. Mă kơ, pơ dê ta čang thâo đah kĕt anŭn ngă pơ plơi pla lŏn ƀôn mơ̆ lĕ đơr. Ngă kơtang tăp anŭn yơh. Anŭn yơh, tơlơi ta đưm dih ia ta, hyu kăp kô ta, hyu wah, hyu tăng hñuăl, biă mă, mơ̆ng Yuan kơ đĭ rai. Mă mơ̆ng anŭn kruh, đĭ rai anai. Ô, lŏn tơnah čuah ga ta, ia nŏk rŏh ta ƀu hmâo tăng đah. Čŏk lĕ abih. Ngă kơsu ñu, mơ̆n ngă kơsu, mơ̆n ngă kơsu. Tui anŭn yơh, tơlơi mă kruh anai. Anŭn yơh, anăp yơh mă, ñu plư, năng dŭng ñu. Ñu rai plư. Kĭ, nŏ kĭ ta git kĭ, nŏ gŏ ta, nŏ iâu ƀing amĭ ama ta, ƀing yă ta. Nŏ ba pơ xã dih. Kĭ krư̆ lĕ mơ̆ng anŭn kĕt anŭn plư prăk gưt lĕ kĕt krư̆ mơ̆ng taih. Taih brơi ƀing ană ƀâo, điện thoại brơi, brơi ƀâo. Anŭn yơh plư anŭn, anŭn, mơ̆ng ană tha kĭ, ñu hmâo tha hmâo 10 čô kĭ anŭn ta, ñu hmâo kơ dui yơh, ñu ƀing yă kĭ brơi ƀing ngă yơh, čŏk yơh, čŏk yơh ta, ta lĕ, hia anŭn ƀơi anŭn lĕ dih, ĕp ƀuh. Tui anŭn lĕ, ñu ƀu thưa anŭn dŭm hmâo. Ha sao, ƀu hmâo dŭm tuh, tơl tơl tuh, hĕ, lu čăk yơh, 1 triệu, 2 triệu. Ñu lĕ anŭn hơtai. Dự án, dự án soh ĕč ñu lĕ. Kơ pă dự án soh ĕč. Anŭn lĕ dêh dêh. Anăp biă mă yơh dêh dêh tơlơi anai ƀơi čar mơi. Anăp biă mă. Kar kaĭ ih tơlơi, tơlơi anai ngă kơ kâo, kâo pơphaih đĭ abih tơlơi mơ̆ng ană Quảng Đức anŭn. Anăn ñu Phạm Văn An. Phạm Văn An. Ñu či ngă hơnai, ñu ngă chủ tịch gah nông trường gah tong kai kơ̆n, gah lăm tong kai kơ̆n. Công ty nông trường. Tong kai kơ̆n ngă chủ tịch ñu mơ̆n ñu anai. Prŏng ñu mă. Ñu thâo mă, ñu thâo čua, ñu thâo taih, thâo ĕp ƀuh anăp plơi anŭn. Pơ anŭn ñu ngă či prŏng prŏng anai, pơ anŭn ñu thâo huĭ, thâo hơget anŭn. Či ngă, či ngă. Kâo kơ glĕh hŏ, prŏng anŭn. Kâo ngă mơ̆n, kâo ngă bảo vệ mơ̆n. Kâo ngă bảo vệ Quảng Đức mơ̆n lĕ. Kâo mơ̆ng thâo anŭn, kâo mơ̆ng thâo krăn kơ glan ñu ƀă ngă ĕp ƀuh ta. Čang ta, ta ƀuh kơroh gơ̆. Lĕ tŏk lĕ. Ƀing krong hăng kơ, ngă kơ sum kĕt. Kâo yua kơ ƀu thâo đă glai, năp plơi pla, yua kơ gum kơ năp plơi pla, lui kơ ƀu bĕ kơ. Yua anŭn yơh, ta lĕ anŭn tơm hil kơ đaŏ, đaŏ anŭn tơlơi đaŏ ta đaŏ Dega, đaŏ ƀing đaŏ Prăng ñu lĕ. Yua mơ̆ng anŭn yơh, ƀu lĕ kơ mă mă. Anŭn yơh, ta lĕ hmâo tơlơi kruh kơ, kruh, ta lĕ ñu ngă sat kơ đuaĭ lĕ pơ anai. Anŭn yơh, ta lĕ anai hmâo tơlơi phrâo hiam anai dơ̆ng anai, čao tơlơi anai dơ̆ng anai hmâo ñu ngă dơ̆ng, ta lĕ pơ̆ng đưk. Anŭn yơh, ta lĕ năp biă mă, ta lĕ anŭn, lŏn anŭn, Kơpui Plem. Plem, ơ? Ơ, mă ñu. Anăn ñu anŭn Kơpui Hung, anăn ñu. Tui anŭn yơh, ta lĕ anŭn, tong dê, ta lĕ năp biă mă yơh. Ok. Tui anŭn mơ̆n, biă dah anŭn hmâo mă lĕ anŭn, ƀăng video ñu hmâo pơit rai kơ ih? Ơ, hmâo laih, hmâo mă laih, ƀăng čơ̆ng anŭn kâo dưi hiăp đĭ. Wơ̆t anŭn ta lĕ anŭn, ta ruai bah soh ih. Kar sĭt mơ̆n, ñu lĕ kâo hil ră mă kĕt mă. Ok. Čơ̆ng kâo ƀuh yơh, kâo ƀuh anŭn Quảng Đức kâo mă, anŭn kơ ngăn kâo nao hrŏm Quảng Đức. Ñu ngă tap yơh mă. Kar hăng ta lĕ anŭn kâo ngă pơñen, kruh ngă ƀu wĕ kĕt anŭn. Prăk, ta lĕ anŭn, lŏng ƀu brơi đua. Kruh anai tơ đom anai kâo anai. Kâo anŭn duah pơ công ty dih, công ty pơ Gia Lai. Hăng anh kơ anŭn, anŭn, anŭn Quảng Đức kơ anŭn. Kâo anŭn duah ngă hră dum wơ̆t ƀu thâo hmâo ƀu brơi lĕ. Ƀơi lĕ ñu brơi đu kông kơ anŭn, tơm kâo ngă ƀu wĕ tơm anŭn ta lĕ duah lĕ. Mơ̆m lĕ hmâo hơtŭ hơdrưh mơ̆n ƀu brơi ôh. Kơ ƀu brơi dŏ wơ̆t trŏ wơ̆t anŭn, anai kâo lui ruh yơh. Tui anŭn yơh, ngă năp biă mă. Tui anai. Ok. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn mông anai ih hmư̆ laih tơlơi pơhiăp kơ ñu pơdŏng đĭ kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo hơdơr, laih ƀing ih mă bruă mơnơ̆ng kĕt, biă dah tơduă Jrai ta, brơi ƀing ih thâo kơnăl. Ih Jrai mơ̆n, biă dah ƀing ană ƀôn sang ta Jrai mơ̆n. Ih anăm pơtrŭt kơnuk kơna ngă kơ ană Jrai ƀai ta ôh. Brơi ƀing ih pơtrŭt bĕ, laih kơdŏng glaĭ bĕ ƀing mơnuih Yuan cộng sản ñu mă ană gơnam biă dah anŭn mă lŏn tơnah kơ ih pô. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ih tŭ tip dah lăm anŭn ih anŏ kơ ih pô. Tui anŭn mơ̆n mông anai biă dah tui ñu lĕ anŭn lĕ či ñu hmâo công ty Việt Đức mă lŏn biă dah anŭn hrŏm hăng ƀing kơnuk kơna. Ñu mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn kiăng mă lŏn Kơpui Plem. Kơpui Plem. Či ñu anŭn lĕ pơ plơi Hra. Tui anŭn mơ̆n biă dah anŭn ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn ta lăng video kơmơi hmâo pơdah đĭ mông anai. Ok. Laih anŭn rơkâo kơ ih lăng, lăng ĕp tui. Tui anŭn mơ̆n met wa lăng đĭ bĕ. Anŭn bruă kĕt mơi ngă. Laih bruă kĕt anŭn ƀing mơi ƀu hmâo ngă. Ok anŭn. Ok.